Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерствд сурһулин учрежденьсин һардачнрла эрүл-менд болн әм харлһна төрт нерәдгдсн бачм сүүр давв. Сурһулин учрежденьсин һардачнрт харул батрулһна даалһвр өггдв. Кемр харул уга болхла, багшнр болн школын көдләчнр дежурств тогтаҗ, зөв харлһна органла ведомствин хәрлцә бәрх кергтә гиҗ заагдв. Учреждень болһн ямаран нег аюлта бәәдл тогтхла, күцәх үүлдврин зурата болх зөвтә. Элст түрүн болҗ цуг Әрәсән балһснд сән таалта бәәдл тогтагддг төсвсин марһанд орлцҗана. Әрәсән Президентин седвәрәр энд ордг балһсдын то икдв. Энүнд тооһарн 200 миңһн әмтн күртл бәәдг балһсд бас орҗ, немр марһан зарлгдв. Энүнд 441 күн орлцв. Марһана ашар 80 дииләчнр йилһгдхмн. Грантын кемҗән дундлад 80 сай арслң мөңг тогтахмн. Хальмгас эн марһана зураһар Городовиковск балһснд Ленинә нертә цутхлң талвң ясгдсмн. Лаганьд «Көгҗмин айс» нерәдлһтә паркин тосхлт төгсҗәнә. Һаха сарин 9-әс авн Элстин әмтн цуг Әрәсән марһанд орх һазр шүүҗ авсмн. Цуһараһаснь икәр дууһан әмтн Городовиковин нертә уульнцд болн энүнә паркин әңгд өгсмн. Балһсна әмтн Элстин нег һол уульнцин бәәдл ясрулхиг шүүҗ авсмн. Һаха сарин 26 күртл сән таал тогталһна керг-үүлдврин туст тоолвр цуглулгдсмн. Ода орҗ ирсн тоолврмуд шинҗлгдҗәнә. Эн керг төгсснә хөөн сән таал тогталһна төсв бүрдәгдхмн. Цуг Әрәсән марһанд орлцх эрлһс Әрәсән тосхлтын министерств үкр сарин 1 шин күртл орулҗ авхмн. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 62 күн гемнв, 129 күн эдгв, инфекционн больницд 33 күн орв, нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Хотл балһсна администрацин толһач Шафран Тепшинов Клыковин нертә болн Шапшуковин нертә уульнцст болҗах хаалһин ясврин көдлмшин йовуд шалһв. Клыковин нертә уульнцд ясвр төгсҗ йовна. Болв тер бийнь подрядчикт һарһсн эндүһән ясх заавр өггдв. Дәкәд болхла көдлмшиг чаңһах кергтә. Шапшукован нертә уульнцд хаалһин хаҗуд чолу углһна көдлмш төгсҗ, асфальтын дора девскр кегдҗәнә. Дәкәд болхла йовһн улсин хаалһ бас тосхгдҗана. Давсн амрлһна өдрмүдт Сарпан района Салын Тугтун селәнд Советин Союзин Герой Эрдни Деликовин 100 җилин өөнд нерәдгдсн спортын марһас давв. Хальмгуд дунд түрүн ик чинртә геройин нер зүүсн Эрдни Теледжиевичин төрскн һазрур таңһчин спортсменмүд, эдн дунд харвачнр, армрестлингин, гирин спортсменмүд болн орн-нутгин олн регионмудас мөрд өскдг улс урлданд орлцхар хурв. Советск Союзин Геройин нер зүүсн һурвн баатрмудын төрсн һазр, бичкн хальмг хотн кесг җил давсн хөөн түрүн болҗ иим дала гиичнр тосв. Эрдни Деликовин 100 җилин өөнд нерәдҗ мөрнә урлдан болн тогтсн авъясар спортын марһас давулгдв. Армрестлингин, харвачнрин, гири өргдг дөрлдәнд кен болвчн орлцх арһ авв. Байрин керг-үүлдврмүд героймудын көшәд цецг өргҗ эклв. Күндтә гиичнр Эрдни Деликовин нертә музейд одв. Энд Төрскән харсгч болн Хойрдгч нарт-делкән дәәнд орлцҗ, эврә һазран харсҗ йовсн улсин туск тодлврмуд хадһлгдҗана. Эрдни Теледжиевич Деликов 1922-гч җил Хальмг автономн областин Сарпан улусин Ик Зарһакн, ода Салын Тугтун хотнд үкр сарин 22-ла төрсмн. 1941-гч җилин бар сарла цергт мордсмн. Баһ командирмудын курс төгсәсн хөөн Эрдни Деликов 110-гч салу хальмг мөртә дивизин 273-гч кавалерийск эскадрона тоод орсмн. 1942-гч җилин така сарла танк сөрдг расчетын командир бәәсмн. Энд Теңг һолын һатлһ харсх даалһвр авсмн. Зурһан өдр-сөөһин эргцд эдн харсҗах һазртан цухрл уга зогссмн. Така сарин 21-лә бәрлдәнә йовудт Эрдни Деликов немшин һурвн броневик уга кесмн. Энүнә хөөн немшнрин дәврлдән чаңһрсмн. Фашистнрин дәврлдәнд хәрү өгч, Эрдни Деликов мергн хаҗ, 60 автоматчикуд зөөҗ йовсн һурвн маши уга кеҗ, бәрлдәнд ик күнд шав авсмн. Поселкин хаҗуд болсн концертд госфилармонин артистнр, Баатр Басанговин нертә келн-улсин театрин актермуд, района эврән үүлддг художественн коллектив орлцв. Эднә үүдәлт Эрдни Деликовин болн эн һазрас геройин өөдән нер зүүсн баатрмудт нерәдгдв. 1600, 3200, 4800 болн 20000 метрәс тогтсн зурһан урлданд тохма болн тохма биш мөрд орлцв. 200 дууна урлданд һол мөрәнь Хальмг Таңһчин Толһачин бүрдәсн автомобиль болв. Түрүн тавн урлданд түрүн орм авсн дииләч мотоцикл, хойрдгч орм авсн киитрүләч ларь, һурвдгч орм эзлсн телевизор авцхав. Чимдән Таля, Мөкөвүнә Цаһан, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Владивосток балһснд цуг Әрәсән гастрономическ туризмин зураһар «Гастрономическ туризм Әрәсән Федерацд: шин арһс» форум-фестиваль давв. «Легенды и вкусы Калмыкии» төсв сән гисн гастрономин тур янзд диилв. Энүнә тускар РИА Калмыкияд давсн брифингд марһана орлцачнр, нарт-делкән болн дотр туризмин турфирмин директор Намҗин Утнасунова болн энүнлә хамдан көдлдг әмтн келв. Ут тоодан марһанд орлцх 120 эрлһс орсмн. Болв дииләчнрин тоод 47 команд орв. Тер дунд мана таңһчин команд бас йовна. Хальмгин гиичнр нүүдл улсин хот-хоолла таньлдх арһ авв, нер туурсн хальмг цә амсв. Дәкәд болхла региона сойлын болн туризмин министерствин элч Александр Базыровин темдглсәр, марһанд орлцсн бәәдл дәкәд нег мана региона өвәрцин болн болмҗтын тускар келҗ өгх арһ өгв.